E sɔ wa jɔ ɖɔ hwenuena Izaki hwɛn bɔ nukun etɔn lɛ su zin sɔmɔ bɔ e ma do mɔ nu, e ylɔ Esɔ visunnu kplɔnji etɔn. Wɛ zɔn mi ɖɔmɔ, vi tintan ɖe tɔn, hwenu e ta ho we ji lɔ wɛ nɔ yin mɛ tintan. Mɛ tintan ɖe tɔn wɛ yin kplɔnji, wɛ yin mɛxo. Mɛ ɖɔmɔ ɖi e nɔ xo do mɛ ɖe xlan gba. Mɛ mɔ ɖi le ayihɔn lɛ ɖo gba. E ɖiɔ to jɔ nukɔn. Ewɔ lɔ wɛ ka da nu kpokpo. E ylɔ Esɔ visunnu kplɔnji etɔn, mɛ etɔn jɛ nukɔn lɔ nɛ, wɛ ylɔ ɖɔ kplɔnji, bo ɖɔ xlan ɛn ɖɔmɔ, visunnu ce. Ewɔ sɔ ɖɔ xlan ɛn ɖɔmɔ, nyɛ tin to fi. E sɔ ɖɔmɔ, ɖo ayi e go dinvie, nyɛ kpo nyɔxo. Nyɛ ma nyɔ azan oku ce tɔn. Enɛ wutu dinvie, nyɛ vɛ we, yi wɛnyagbenu, yi gbenyanu towe lɛ, ogaba towe kpo, ogago towe kpo, na a ni yi danji, bo yi gbelan wa na mi, bo ɖa olan vivi na mi, ehe nkɔ nyɛ yiwanna, bo ze wa na mi, na nyɛ ni ɖu i, na nyɛ ni do dona we hwɛkpo nyɛ na do ku. E ylɔ ɛ bo jlo na ze gigo lɔ nɛ. Gigo ɖe mɔ na ye lɔ, ogan xo lo bɔ dona do wa. Wɛ zɔn mɛ e tindo oto ni se. Eyin Jɔ do kpa na mɛɖe, e wa kpɔn do awu fiɛ sa, e hɔn etɔn go bo vlɛ kpadido lɔ. Ogan na xo ma. Ogan lɔ xo tukla na bɛ. Mɛ susu wɛ hɔn bo jo agunzɔn do ma. Na awu fiɛ sa ɖe tin to e kɔn. Bo jɛ afɔgba etɔn do ji, bo biɔ toxo mɛ, bo wlu biɔ mɛ lɔ lɛ mɛ. Mɛ lɔsu jlo na zan kwɛ ɖi ɖe gbɛtɔ tata lɛ nɔ zan do. Nu gble to ye go, na ye lɛ ma to hia enɛ mɛ. Hia ɖevo mɛ wɛ ye lɛ te. Bɔ hia ɖe mɛ a te, e wɛ a ɖo na yɔn, bo na nɔte gbanwun. Mɛ lɛ nu mitɔn ɖɔ be. Nɛ mi ka sɔ wa ci? Nɛ ma sɔ yi nɛ mi nɛ. Nɛ mi bo ci alɔkpa ɖe. Etɛ kɛ ye, mɛ nu ɖɔ to nu towe ɖɔ lɔ lɛ ɔ, ye lɛ wɛ ze we do yɛhwezɔn kɔn wɛ, kabi nɛ yɔ wɛ? Ye mɔ ta sɔ Jɔ tɔn kɔn bo nɔ hun to lan yɔ. Ya nu wlu ɖɔ tɔn jɛ an to xwe towe fi, bo na yɔn mɛ e zɔn azɔn we, bo jɛ gbogbo, mi na xo ɖɔ to zan kpo kle kpo. Jɔ e ma de we ya, Jɔ e to de we ma, e vɔ ma, e kpe we ma. E kpe we gan, mɛ bɛ fataka kpo sika kpo kpli bo si ɛ yin to cɛncɛn na ma. A ma tindo ogbɛ ɖaxo ɖe nɛ. Ogbɛ gbo wɛ yi do sɔn avɔ na jɛ ma. Ayi lɔ Jɔ ɖokpo na sɔ wla sɔn wɛ. Vogbingbɔn ɖe tin to yɛhwenɔ lɛ kpo gbɛtɔ tata lɛ kpo cɛncɛn ni ma. Ni yɛhwenɔ ɖo sinsɛn sin azan, angɛli mɛ ɖevo lɛ nɔ jɛ te ogbe nɛ gbe. E mɛ tata ɖo mɛ tata wa yɔ ma. Angɛli ɖokpo lɛ a mɔ godo nɛ ma. Ṣùgbọ́n ni yɛhwenɔ jɛ fi ɖe, bo yin yɛhwezɔnwatɔ, e ɖo na nyɔ ɛn. Ni a ma nyɔ ɛn, be zinvlu su to ani dɔn towe mɛ. E yɛhwenɔ jɛ agba nukɔn, bo hɛn agba nukɔn sin bakɔn lɔ go, bo ylɔ Jɔ ɖokpo, e na si ɛ, e na zɔn oto xlan ɛn, e na ɖɔ xo do to mɛ na Jɔ e bo na fɔn. Amɔ e nɔ mɛ tata jɛ finɛ, e na xo ɖɛ lɔ bo na yi bo na sɔ gɔ wa xo, bo na sɔ yi bo na sɔ gɔ wa xo, e na xixo, bo na xo, bo na xo kaka xo, hwɛkpo e na do ayi ɖokpo ɖe to mɛ. Ṣùgbọ́n mɛ ɖe to xo ɖɔ xɛ Jɔ to hwelɛkponu, bo gbɔn lɔ lɛ mɛ, bɔ e ɖo na mɔ e to ta na lɛ kpo. C'est les prêtres de l'église. Yɛhwezɔnwatɔ lɛ, ye lɛ wɛ ɖo na nɔ ta lɛ kpo, hwɛkpo agun lɔ do sigan ɖo tito. Ye ɖo na mɔ ya ɖusi ati amiɔn, ye lɛ wɛ. Ye nɛgbe ba ye, ye lɛ wɛ ɖo na tɔn, bo na ze awa daga, bo na dona. Ɖo ye lɛ de wɛ Jɔ te. Ye lɛ wɛ nɔ na nuɖuɖu. Ye nɔ ze nuɖuɖu Jɔ tɔn bo nɔ ze xlan ɛn. Hwenue e basi okpɛ lɛ vɔ, ye lɛ wɛ ye ɖe. Bɔ hwenɛ ye ka ɖe ye ɖi ɖe ye ɖe ye solo. Ye ma ɖo na kpɔn do mɛ tata e na wa, bo na yi tɛn yetɔn, bo na yi zan, bɔ e na yi mɛ tata e do ba e président na ye, e na glɔ na ye, bɔ e to xwlekpɔn na mɛ to egbe. Bɔ mɛ e na vɔ jla ɖo ma tin, wɛ zɔn bɔ e na jɛ hinhɔn kpe ji, bo na hɔn. Ma jo azɔn lɔ do, eo. Nyɛ nyɔ xwlekpɔn yɛhwenɔ lɛ tɔn bo nyɔ ɛ ɖɔmɔ to ojlɛ madɛnmadɛn mɛ, ye na mɔ jɔmiɔn. Ṣùgbọ́n ye ɖo na nɔte ɖi asuka. Asuka wɛ Jɔ ma, bɔ vi etɔn lɛ asukavi wɛ ye ma. Ye ma ɖo na to li xwlekpɔn wutu ma ɖo gan e tin na ye to egbe he, bɔ ye ma mɔ fi ɖe bo mɔ jan lɛ do sin ayi, bo na hɔn bo na jo yɛhwezɔn do. Eo. Enɛ wɛ jama. Eyin gan etɔn xo, amɔ Jɔ na ɖo alɔte na, bo na gɔ e do tɛn etɔn lɔ mɛ, bo na wle bo na ye. Ogan lɔ wɛ xo din, bɔ e ma na mɔ Esɔ to tɛn etɔn mɛ ba. Mɛ na jɛ finɛ din. Ogan ɖe na xo bɔ Esɔ na do yin donanɔ lɔ. Bɔ oya do kan xwe biɔ nɛ, bɔ mamɔɖu mamɔnu do wa lɔ, bɔ e do wlu nu ɖɔ, bo do hɔn bo jo azɔn lɔ do, bo tɔn sɔn gigo lɔ mɛ, bo ze sa, bo sɔ xwle do e ji lɔ. Azan dona lɔ tɔn e kpe. Ye ɖɔ ni hu kan ni wa bɔ. E Jixweyɛhwe ɖɔ xo xlan Ablaham bo do kpa nɛ. Oxo etɔn wa jɛ Izaki de, kpa ɖe do nɛ lɔ. Ye gɔ wa flin mɛ na Izaki. Bɔ e na wa etɛ? Ye na wa hɛn ɖi to Esɔ kabi Jakɔbu mɛ. Xo lɔ niɛ ma. Ye na wa hɛn xo lɔ ɖi to vi tintan lɔ mɛ, to Esɔ mɛ. Wɛ zɔn bɔ ye ɖɔ to fi ɖɔ etɛ? Ɖɔ ni hu kan ni wa, ni bo ɖa lan vivi ɖe mi yiwanna, bo nɔ ɖu, nɛ mi, emi ni dona ɛ, emi ni ze nu lɔ jo nɛ. Xo ko wle ayi lo. Ogan lɔ xo bɔ ye na do nɛ. E ka jɛ ni mɔ e to jan lɔ ji, bo mɔ e to gigo lɔ mɛ. Na Mawu e ko biɔ mɛ wutu, ye ɖike bɔ fi he Izaki to xo ɖɔ na Esɔ te, Rebeka gbɔn finɛ wa jɛyi, bo gbla to xo lɔ bo nɔte bo se xo lɔ. Verset 5. Lebeka se hwenuena Izaki ɖɔ xo xlan Esɔ, visunnu etɔn. Esɔ sɔ yi danji nado nya gbe na ogbelan lɔ. Rebeka gbɔn finɛ, bo gbla to xo lɔ bo se. E ɖɔ xo e ɖie. E ɖɔ nɛ vɔ wa. E ka kpɔn sinsɛn etɔn, bo e ɖɔmɔ, ni e jo xwe do nɛ, e ko klɛn afɔ. E ko to nu wlu wa. Verset 6. Lebeka sɔ ɖɔ xo xlan Jakɔbu visunnu etɔn ɖɔmɔ, ɖo ayi e go, nyɛ se otɔ towe ɖɔ xo xlan Esɔ nɔvisunnu towe ɖɔmɔ, yi ogbelan wa na mi, na nyɛ na do ɖu olan vivi, na nyɛ ni do ɖu bo sɔ dona we Enɛ wutu dinvie, visunnu ce, se ogbe ce kɛɖɛɖi ehe nyɛ ko ɖɔ na we. Yi ogbɔkpa mɛ lo, bo yi ogbɔgbɛ ɖagbe ɖagbe ovu awe wa na mi sɔn finɛ. Nyɛ na yi ye do ɖa olan vivi na otɔ towe, ɖi ehe nkɔ e nɔ yiwanna. Hiɛ na sɔ ze yi otɔ towe de, na e ni ɖu, bo sɔ dona we jɛnukɔn na oku etɔn. Jakɔbu sɔ ɖɔ hlan Rebeka onɔ etɔn ɖɔ mɔ, ɖ'ayi e go, agbaza funnɔ wɛ Esɔ nɔvisunnu ce, agbaza mimɛnɔ wɛ nyɛ. Eya, otɔ ce na ɖo alɔ go e kpɔn, nyɛ bo na sɔ ɖi mɛklɔtɔ ɖe hlan ɛ, nyɛ na sɔ dɔn ɖɛxodo ɖe wa ɖe ji, e ma yin dona gba. Onɔ etɔn sɔ ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ, ota ce wɛ ɖɛxodo towe ni nɔ, visunnu ce. Yi ogbe ce se so kɛɖɛ, bo yi yi ye wa na mi. Ewɔ sɔ yi, bo yi bo hɛn ye wa onɔ etɔn de. Onɔ etɔn sɔ ɖa olan vivi ehe nkɔ otɔ etɔn yiwanna. Rebeka sɔ yi avɔ ɖagbe ɖagbe Esɔ visunnu etɔn tɔn. Rebeka yi kpɔn avɔ ofunnɔ, ɖo ofun wɛ Esɔ ɖo. Bo ze avɔ lɔ ze do na Jakɔbu, bo ɖa olan vivi. Mɛ ɖe ko to gbe din, gbekanlin din na hu ni. Gbekanlin lɛ ko ze ɖe sɛ ɖo do e. Kaka jɛ hwenu ehe Jakɔbu yi bo hɛn olan lɔ wa na onɔ etɔn Rebeka, bɔ e hu, bo ɖa nusɔnu vivi, bo sɔ akla, sɔ nu lɛ kpo ɖo e ji, bo jla nu lɛ kpo ɖo. Huhlɔnnɔ wɛ wa azɔn nɛ. Mɛ ɖe ka gɔ ajiji lo, shigba ma gɔ ajiji. Na nu lɔ tɔn sɔn jɔ ɖe wutu, na Mawu e tin to Esɔ sin gblagbla mɛ. Esɔ gbla mɛ. Ylando lɔ, ma ɖekɛ sɔgan mɔ kanlin lɔ bo na hu din, bo na mɔ tɛn do wa su mɛ he lɛ do. Ye ɖa lan, ye wa nu lɛ kpo, bo jla nu lɛ kpo ɖo. Jakɔbu ɖiɖa nuɖuɖu lɔ, e wa otɔ etɔn de, bo ɖɔ mɔ, otɔ ce. E sɔ ɖɔ mɔ, nyɛ tin to fi. Hiɛ mɛnu wɛ, visunnu ce? Jakɔbu sɔ ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ, nyɛ Esɔ kplɔnji towe wɛ. Na nukun Izaki tɔn lɛ kpo ko su, e ma sɔ to nu mɔ ganji ba. Nyɛ ko basi kɛɖɛɖi ɖe hiɛ ko ɖɔ hlan mi do. Fɔn, nyɛ vɛ we, sin ayi bo ɖu sɔn ogbelan ce mɛ, na ayiha towe ni do dona mi. Izaki sɔ ɖɔ hlan visunnu etɔn ɖɔ mɔ, nawɛ e yin do bɔ hiɛ do yawu mɔ ɛ kplawun do mɔ, visunnu ce? Ewɔ sɔ ɖɔ mɔ, Oklunɔ Jihweyɛhwe towe wɛ yawu hɛn gbeku na mi wutu wɛ. Izaki sɔ ɖɔ hlan Jakɔbu ɖɔ mɔ, sɛkpɔ mi, nyɛ vɛ we, na nyɛ ni do ɖo alɔ go we kpɔn. Bɔ nu mɔ, ɖe xo lɔ te nyɛ. Jakɔbu ka ɖɔ ɖ'ayi lɔ to aga ɖɔ eya, e na ɖo alɔ emi go kpɔn, bo na mɔ ɖɔ mɔ gbɛtɔ agbaza mimɛnɔ wɛ emi, mɛ ɖe ka bayi funnɔ, bɔ dona na lɛ zun ɖɛxodo. E ɖɔ ni sɛkpɔ mi, bɔ e sɛkpɔ ɛ. Na mɛxo lɛ yin nuyɔnɛntɔ. Izaki sɔ ɖɔ hlan Jakɔbu ɖɔ mɔ, sɛkpɔ mi, nyɛ vɛ we, na nyɛ ni ɖo alɔ go we kpɔn, visunnu ce, hiɛ visunnu ce Esɔ lɔ wɛ kavi lala. Jakɔbu sɔ sɛkpɔ Izaki otɔ etɔn kpo sisɔsisɔ kpo. E sɔ ɖo alɔ e go kpɔn, bo ɖɔ mɔ, ogbe Jakɔbu tɔn wɛ ogbe, ma mɔ ni. Ogbe Jakɔbu tɔn wɛ ogbe, shigba alɔ Esɔ tɔn lɛ wɛ alɔ lɛ. Fi ɖe xo lɔ te nyɛ. E mɔ gbe lɔ wle, bo yɔn ɖɔ mɔ Jakɔbu sin gbe wɛ. Bo ka wa ɖo alɔ e go bo mɔ ɖɔ mɔ agbaza ofunnɔ wɛ. Wɛ zɔn ɖɔ agbaza lɔ yin agbaza Esɔ tɔn, shigba ogbe lɔ basi ogbe Jakɔbu tɔn. Ewɔ ma sɔ yɔn ɛn na alɔ yin ofunnɔ ɖi alɔ Esɔ visunnu etɔn lɔ tɔn wutu. Mɔ wɛ ewɔ dona ɛn. E yi dona lɔ. E dona ɛn. Dona lɔ wɛ mi na ɖo ayiha e go, bo na ze do ayiha mɛ. Tintan e sɔ ɖɔ mɔ, be hiɛ Esɔ visunnu ce lɔ wɛ? E sɔ ɖɔ mɔ, nyɛ wɛ. E sɔ ɖɔ mɔ, ze sɛkpɔ de, nyɛ na sɔ ɖu sɔn gbelan visunnu ce tɔn mɛ, na nyɛ ni do dona we. E sɔ ze sɛkpɔ ɛ, e sɔ ɖu. E sɔ ze ovɛn nɛ, ewɔ sɔ nu. Otɔ etɔn Izaki sɔ ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ, e yi nu lɔ kpoto kplɛ kpo lo, sɛ wa lo, visunnu ce, bo do nunugo na mi. Un ɖaxo kɛ enɛ ɔ, e do nunugo nɛ. E yi dɔsɛ lɔ nɛ. E sɔ sɛkpɔ ɛ bo do nunugo nɛ. E sɔ se owan avɔ etɔn tɔn bo ɖɔ mɔ, e sɔ se owan avɔ etɔn tɔn bo dona ɛn bo ɖɔ mɔ, kpɔn, owan visunnu ce tɔn ɖi owan danji he Oklunɔ ko dona ɖe tɔn. Enɛ wutu Jihweyɛhwe na na we sɔn ahun olɔn tɔn mɛ. Ahun olɔn tɔn, e basi tɛ? Oyɔnɛn, nuyɔnɛn, zinzin. E na wa nu ɖi gbɛtɔ he basi to akpajlɛ Jihweyɛhwe tɔn mɛ. Ahun olɔn tɔn, kpoɖɔ sɔn otɛn ojonɔ ayigba tɔn lɛ mɛ, kpoɖɔ susu gbado kpo ovɛn tɔn kpo. Ahun olɔn tɔn: oyɔnɛn, nuyɔnɛn, zinzin. Ni a nɔ Xɔgbonu sin ayigba ji ni, wa biɔ avion mɛ, wɛ kpɔn na jɛ Amérique du Sud. A na nɔ mɛ, na damlɔn hwla ni bo na fɔn, bo na dɛn gli. E ma fa kaka bɔ a na do ayi jɛ dɔn. Shigba ni a biɔ abo to mɛ ni bo ze téléphone. Ni a ɖɔ allô, e na yi gbe lɔ to dɔn. Ni a ɖɔ Amérique du Sud un te, a ɖɔ ganji. Flɛ wɛ a te be. Mi na ɖɔ xo nukunxwe atɔn odɛngba xo, yo sɔ na wɛ xo. E na nɛ sɔn ahun olɔn tɔn. Avion, ahun aga tɔn lɔ, e nɔ bɛ moto do xomɛ nɛ kaka bɔ e nɔ gɔ, bɔ e nɔ zɔn kpɔkpɔ bɔ moto nɔ adɔ mɛ nɛ kpɔ. E nɔ fɔn to jɛhɔn mɛ. Ahun olɔn tɔn, bateau, titan lɛ kpo nɔ gbɔn mɛ ka dɔn wa. Kpo agban alɔkpa alɔkpa lisilisi lɛ kpo, mɛnu wɛ basi yɛ? Ahun olɔn tɔn, e nɔ do zo na kɛkɛ bo nɔ bɛ wozun, bɔ essence nɔ to e mɛ. Moto lɛ to kpɔ to ayigba ji, ɖe nyɔ hɔnkpɛ ati ɖe ma nyɔ hɔnkpɛ. Ahun olɔn tɔn, glekpɔnu alɔkpa gba lɛ. Ne a hɛn alin wɛ, gbɔn a kpɔ hectare ɖokpo, alin wutu na bla fɛn do vovo. Alin wutu e na bla gba. Shigba ni e ze glelɛnu, plus de 100 hectares, e na lɛ hectare lɔ 50 ko to jlɛ kpɛvi ɖe mɛ. Bɔ wɛ kpo zan na ku. Bɔ e jlo glelɛtɔ bɛ to flɔ miyɔn na machine lɔ, e na to gle lɛ kpɛn gbe kpɔn. Titan, agban ɖe nɔ mɛ, ota ma gan hɛn kpɔn. O na dɔn ɛ kaka sɔn to ɖe ma kpɔ to ɖe mɛ kaka biɔ to ɖe mɛ. Ahun olɔn tɔn: oyɔnɛn, nuyɔnɛn, zinzin. Ye basi ordinateur lɛ, fax lɛ. A na kan lettre mɔ, ze do machine mɛ to wa boto mɛ, e na yi tɔn to yovo to mɛ to nukunxwe nukun mɛ to din. Ahun olɔn tɔn. Ye nɛ nuyɔnɛn lɔ lɛ kpo kpatakpata. Ɖe jɛ Esau ni lɔ, e jɛ mɛ ɖevo sin alɔ mɛ. Na e ma nɔte to jlɛxwlekpɔn tɔn mɛ, na e sɔgan din nu biɔ ji ɔ mɛ yi nukɔn gba. Bo ɖɔ mɔ, etɛ wɛ jijiwlɔ yin na mi? Kpagbe do na Ablaham, oxlɔ wa jɛ Izaaki dè, ye na wa hɛn shɛ to Esau mɛ, e yi afɔ do gba ɛ, bo ze e jo na nɔvisunnu etɔn kpɛvi. Mɔ e te kaka jɛ egbe. Hwenu ɖe e do Samuɛli hlan ovi Jɛse lɛ tɔn dè bɔ e do biɔ xwe lɔ gbe, ye ɖɔ etɛ hɛn ɖɔ mi ja na san avɔ, bo ylɔ Jɛse do avɔ lɔ kɔn kpo vi etɔn lɛ kpo. Ye ze kplɔnji lɔ wa, Eliabi wa, gbɛtɔ kpɛcɛkpɛcɛ he ɖi san, bɔ hia lɔ tin to e go. Numɔtɔ Samuɛli lɔ mɔ yɛwhegan lɔ ɖie, ɖo e mɔ hia lɔ to e go blebu. Shigba, hwenu e ze ami mɔ na kɔn ami do ta nɛ do ɖu axɔlu, ye ca ylɔ ɛ to olɔn mɛ aga bɔ e se ɔ, ye ɖɔ a ɖo alɔ e go blo, emi ko gbɛ ɛ ɖ'ayi. Oklunɔ sɔ ɖɔ hlan Samuɛli ɖɔ: Dɛnsɔ nawɛ hiɛ na do blawu na Sauli, mimɔ nyɛ ko gbɛ ɛ ɖ'ayi sɔn axɔlu nyinyi mɛ to Izlayɛli ji? Yi ami do gɔ lanzo towe, bo yi, nyɛ na do we hlan Jɛse Bɛtilexɛmi dè, na nyɛ ko wleawu axɔlu ɖe tɔn ɖ'ayi na mi to visunnu lɛ shɛnshɛn. Samuɛli sɔ ɖɔ mɔ, Na nyɛ sɔgan yi do? Eyin Sauli se, ewɔ na hu mi. Oklunɔ sɔ ɖɔ mɔ, Yi nyisixwe ɖe hɛn sɔ yi, bo ɖɔ mɔ, Ye hɛn mi wa nado sanvɔ hlan Oklunɔ. Bo ylɔ Jɛse do avɔ lɔ kɔn. Nyɛ na sɔ do nuhe hiɛ na wa hia we. Hiɛ na sɔ sa amisisa hlan mi, ewɔ he nyɛ na ylɔ oyin etɔn hlan we. Samuɛli sɔ wa enɛ he Oklunɔ ɖɔ, bo wa Bɛtilɛmi. Mɛho toɖaxo lɔ tɔn lɛ sɔ wa nado kpe e, bo sisɔ bo ɖɔ mɔ, Jijɔho hiɛ tin to mí dè? Ewɔ sɔ ɖɔ mɔ, Jijɔho wɛ. Ye hɛn mi wa nado sanvɔ hlan Oklunɔ. Mi lɛ miɖe we, bo wa avɔ lɔ kɔn kpo nyɛ kpo. E sɔ lɛ Jɛse we kpo visunnu etɔn lɛ kpo, bo ylɔ ye do avɔ lɔ kɔn. E sɔ wa jɔ, hwenuena ye hɛn ye wa, wɛ e kpɔn Eliabi tlintlin bo ɖɔ mɔ, Nugbo nugbo mɛyiamisaɖoɖe Oklunɔ tɔn tin to ewɔ nukɔn. E kpɔn Eliabi tlintlin, vi tintan lɔ, bo mɔ ɖɔ mɔ gigo lɔ tin to e ji. Bo ze amizɛn. Shigba Oklunɔ ɖɔ hlan Samuɛli ɖɔ. Jɔ ylɔ bo ɖɔ nɛ ɖɔ mɔ, A kpɔn nukunta etɔn ji blo. A kpɔn nukunta etɔn ji blo. Kavi agayi etɔn blo. Kavi agayi etɔn. Na nyɛ ko gbɛ ɛ ɖ'ayi wutu. Nyɛ ko gbɛ ɛ ɖ'ayi, Jɔ nɔ gbɛ we. Ɖiɖe e gbɛ Esau ɖ'ayi lo, e gbɛ ɛ ɖ'ayi. E sɔ ze Shama wa, sɔ mi. E sɔ ze mɛ ɖevo wa. Ovi awetɔ lɔ. Na Oklunɔ ma nɔ mɔ nu ɖile gbɛtɔ nɔ mɔ nu do gba. Na gbɛtɔ nɔ to awusɔhia gbonu tɔn kpɔn. Shigba ayiha mɛ kpɔn wɛ Oklunɔ te. Hwenɛnu Jɛse ylɔ Abinadabi. E ze Abinadabi wa. Bo hɛn ɛn gbɔn Samuɛli nukɔn. Ewɔ sɔ ɖɔ mɔ, Oklunɔ ma ko sɔ ɖe ehe gba. E ma yin yɛ. Hwenɛnu wɛ Jɛse sɔ hɛn Shama nado juwayi. Ewɔ sɔ ɖɔ mɔ, Mɔ Oklunɔ ma ko sɔ ɖe ehe. Ovi sunnu etɔn shinawe lɛ kpo ɛ gbɔn finɛ bɔ e gbɛ kplɛkpo ɖ'ayi. Nɛtɛ tu? Ye mɔ ɖɔ sizan lɔ ɖiɔ, ye tɔn sɔn alɛ lɔ mɛ. Ye ma tin to alɛ lɔ mɛ ba. Jɔ nɔ do kpa bo sɔ nɔ gba kpagbe ma. 1 Samuel 2, verset 30. E nɔ do kpa bo sɔ nɔ gba kpagbe lɔ. Nɛtɛ tu? Mɛ e do kpa na lɔ, hwenu ɖe mɛ lɔ ma sin amulɛ tɔn gangan bo nɔte nado yɔn ɖɔ mɔ ahwanfungbe wɛ mi ja, bo bɔ sɔn agbaza, bɔ to kɛtɔn mlɔ hɛn xo, bo to bɛbɛbɛbɛ. Ɖi akla he ma bi, bo ma nɔ te kan to eɖe mɛ. Ye na gbɛ ɛ ɖ'ayi ma, bo na ze gigo lɔ jo na mɛ ɖevo ma. Ye mɔ ɖɔ butɔnɔ wɛ, e dɔ mi wɛ. Esau sin kun lɛ ni yɛ. Ye ma nɔ zan hɛ ye lɛ ba. Ye na ɖe gigo lɔ sɛ sɔn e ji, bo na ze na hlan mɛ ɖevo ɖe kpɔnte hugan. Jɔ nɔ gba kpagbe. Enɛ wutu Oklunɔ Jiwheyɛwhe Izlayɛli tɔn ɖɔ mɔ. Jɔ ɖɔ mɔ, Nyɛ ɖɔ nugbo nugbo ɖɔ oxwe towe kpo oxwe otɔ towe tɔn kpo na nɔ zinzɔnlin to nukɔn ce kaka do yi. Shigba dinvie Oklunɔ ɖɔ mɔ, e ni tin dɛn do mi. Jɔ ɖɔ mi gbɛ. Na Eli, e ɖɔ mi gbɛ, e ma ɖɔ mɔ ba. Na ye he gbogbe na mi lɛ wɛ nyɛ na gbogbe na. Mɛ setonu na mi lɛ, mɛ lɔ lɛ wɛ na wa ɖagbe hlan. Ojlɛ wa bɔ e sɔ na do ɖu ale, shugbɔn mɛ ɖevo ɖie gbɔn nukɔn nɛ to fi e wɔn, ne vɔ wa. E na ɖu ale nyɔna maɖokpodo tɔn to nyɔ kpo nunyɔ kpo zinzin kpo mɛ. Ahwanfun ɖe lɛ tin bɔ e nɔ biɔ xu glɔ, bo nɔ yi 2 kilomètres to xu sin glɔ bo nɔ dɔn, do nɔ ɖe osɔ lɔ, bɔ e nɔ tɔn. E tɔn wa gbangba fi, ni lɛ nɔ gba sɔn agbaza go nɛ, bo nɔ fle, bɔ e nɔ wle alo fi e do e hlan tɔn. Ahun ọ̀nà tɔn lɔ niyɛn. Onywɛ kpo nunywɛ kpo zinzin kpo. Nuɖevo niyɛn. Ahun ọ̀nà tɔn lɔ niyɛn. Nu ɖaxo blebu te ɖe ayihɔn na do hun nukun bo na sinai to gigo mɛ. Wɛ na ze nɛ ma. Bɔ e ɖɔ ɖɔ etɛ wɛ nyi nɛ mi na nuɖuɖu nudo ɖokpo? Adɔ ni ma hɛn mi jai to Jɔ nukɔn blo. Adɔ, adɔ, adɔ ka ma yi jai, bo na lɛ bɔ, bo na blu gbɔn, bɔ nu ɖagbe ɖe e na we lɔ na zlɔn yi sɔn yamɛ ɖi xɛvi. Mi ma ze adɔ do nukɔn blo, na nuɖe kpekpe blo. Wɛ zɔn bɔ yɛhwenɔ lɛ nɔ yi xuvɛ do nɔ kplɔn yeɖe, wɛ zɔn ye ni gba wɛ, ye ni gba wɛ, ye ni gba wɛ. Ye nɔ yi xuvɛ do nɔ kplɔn yeɖe, ye ma nɔ nu sin, ye ma nɔ ɖu nu na tan ɖe bo do nɔ to ɖɛ xo, kaka bɔ e nɔ ma ye bo nɔ biɔ lanmɛ na ye. E ma ya nyi do mɔ, yɛhwenɔ na klɛn afɔ to nuɖuɖu zɛn kɔn. E ma ɖo na ɖo nukun ɖaxo to nuɖe kpekpe kɔn. Ɖe ylɔ bo ze na we ni kpe we bo lɛkɔ. Jɔ ma nɔ ma gɔ xo na mi. E ɖɔ owan visunnu emitɔn tɔn, e ɖi owan danji he Oklunɔ ko dona ɖe tɔn. Enɛ wutu Jɔ na na we sɔn ahun olɔn tɔn mɛ, kpoɖɔ sɔn otɛn ojonɔ ayigba lɛ tɔn mɛ, kpoɖɔ susu gbado kpo ovɛn tɔn kpo. Na gbɛtɔ lɛ ni nɔ sɛn we. Mi nywɛ fi e un jɛ ganji. Na akɔta lɛ ni nɔ litai hlan we. Nyi oklunɔ to mɛmɛsunnu towe lɛ ji, visunnu nɔ towe lɛ tɔn ni nɔ litai hlan we. Omɛ he xoɖɛdo we lɛkpo na nyi mɛxoɖɛdo. Omɛ he dona we lɛkpo na nyi donanɔ. E sɔ wa jɔ, le Izaaki ko ɖota na didona Jakɔbu vɔ, Jakɔbu blanɔ ma ko tɔn sɔn Izaaki otɔ etɔn nukɔn wɛ Esau nɔvisunnu etɔn biɔ xwegbe sɔn gbenyangbe. E yi dona lɔ kpo wɛ. E ɖa nu lɛkpo bo yi jo na tɔ etɔn. Bɔ e yi dona lɔ kpo kpatakpata. Bɔ nu lɛkpo sɔgbe hwɛkpo ɖɛxodonɔ lɔ do wa biɔ xwegbe. Donc, mi ma hlɛn ɖe kpe he Jacob, e yi nu lɔ lɛkpo. Ewɔ sɔ ɖa nuɖuɖu etɔn ni bo ze wa lo. Ewɔ ka ma nywɛ mɛnu wɛ ewɔ. Izaaki otɔ etɔn sɔ ɖɔ hlan ɛn ɖɔmɔ, hiɛ mɛnu wɛ? E sɔ ɖɔmɔ, nyɛ Esau kplɔnji towe wɛ. Sisɔsisɔ sɔ jɛ Izaaki ji gbawugbawu. E sɔ ɖɔmɔ, mɛnu ka wɛ ewɔ he yi gbelan bo hɛn wa de, bɔ nyɛ ko ɖu sɔn kpokpo mɛ hwɛkpo hiɛ do wa, bo ko sɔ dona ɛn? Mɔwɛ, donanɔ wɛ e na nyi. E vɔ, e ba dona lɔ kpo. Ɖe xo lɔ te ni. Hwenuena Esau se oxo otɔ etɔn tɔn, e yi axwa ɖaxo talala vivɛ do daxwa, bo sɔ ɖɔ hlan otɔ etɔn ɖɔmɔ, dona mi, dona mi, dona mi, yeɖɔ nyɛ ga, otɔ ce. Ewɔ sɔ ɖɔmɔ, nɔvisunnu towe wa to bublu mɛ bo ko yi dona towe yi. E sɔ ɖɔmɔ, be na ye ylɔ onyi etɔn Jakɔbu wutu ɖɔ e ko gbo mɔ na mi? E ma ka nyi mɔ. Nu e do lɔ gbɛn wɛ e te ma. Nu e do lɔ bo do na huhlɔn maɖogan to eɖe mɛ lɔ, lɔ wɛ e to gbingbɛn, be ye yi dona lɔ sɔn e si mɔ. E daxwa, e ma ɖo na daxwa nɛ. E ma ɖo na daxwa nɛ. Ɖe a nɔ lɛ ba yi ɖa ya, a ma nɔ lɛn kpɔn, a ma nɔ lɛn kpɔn, a ma nɔ gɔ biɔ ɖe mɛ. E daxwa. Axwa etɔn ma hɛn nuɖe kpekpe ya. E yi sɔn e si mɔ, e yi jiji huhlɔn lɔ, e yi dona lɔ, e yi sɔn e si. To wefɔ 37 mɛ, Izaaki sɔ gblɔn bo ɖɔ hlan Esau ɖɔmɔ, ɖayi e go, nyɛ ko yi ewɔ do basi oklunɔ towe, kpoɖɔ mɛmɛsunnu etɔn lɛkpo wɛ nyɛ do basi devi etɔn. Ogbado kpo ovɛn kpo wɛ nyɛ yi do hɛn ɛn lodo. Etɛ wɛ nyɛ na sɔ wa na hiɛ lo, visunnu ce? E to kan ma ɖɔmɔ, etɛ mi na sɔ bayi na ewɔ, ne mi ko ze dona lɔ kpo bo ze jo na Jakɔb? E wa dona ɛn, e ma ka nyi dona ɖagbe ɖe. Izaaki otɔ etɔn sɔ gblɔn bo ɖɔ hlan ɛn ɖɔmɔ, ɖayi e go, sɔn otɛn ojonɔ ayigba lɔ tɔn mɛ wɛ fininɔ towe, kpoɖɔ sɔn ahun olɔn tɔn mɛ he to oji aga. Gbɔn ohi towe dali wɛ hiɛ na do nɔ gbɛ. Hiɛ na sɔ nɔ sɛn nɔvisunnu towe. E na sɔ wa jɔ, hwenuena hiɛ na lɛzun mɛ gangan vɔ, hiɛ na wɛn zɛgɛ etɔn sɔn okɔ towe. E na nɔ gbɛ gbɔn ohi dali. A yi ohi do xogbe kaka, ni ka ze bulldozer wa jɛ flɛn. Wɛ kpɔ na xogbe. Na nujlɛkpo 100, hectare 1, e ye ze ɖie wa. E na vlɔ eta lɛ ko gbe wuluwulu. E na tɛ nukan tɛ lɛ, xɔ atin lɔ lɛ, bɛ ɖe lɛ dlan gbonu, jla lɛkpo ɖo. Amɔ fi din ohi wɛ e ze na ewɔ, bo wa ze machine na mɛ ɖie. Yovo ylɔ ɖɔ culture mécanique. Mɛ he ewɔ na hɛn ohi go, ni e na ɖɔ mɛ kpa wɛ. Ma mɔ ɖe na jɔ do flɛn. Ye hɛn hwe kpatakpata. Ye hɛn Esau hwe to Jakɔbu sin nukɔn hu omakun. Hwe hu omakun. Na tema nu etɔn wutu. Bɔ wewe wa ɖɔ ɖɔmɔ, Hébreux 11, verset 20. Gbɔn yise dali, Izaaki dona Jakɔbu kpo Esau kpo, gbɔn nu he ja lɛ tɔn dali. Ɖagbe ɖagbe. Gbɔn yise dali, e dona ɛn, bo ze hia lɔ do e go. Bɔ hia magble magble lɔ, e biɔ e mɛ. Hébreux 12, verset 17. Na mi nywɛ ɖɔ to godo mɛ, hwenuena ewɔ jlo nado ɖugu dona lɔ tɔn. E ma gan mɔ kpɔn kaka jɛ sɔ. Ye gbɛ ɛ dlan. Ɖagbe ɖagbe. Nɛ tɛ to e ma syɛnlin to ojlɛ hwlɛkpɔn tɔn hwenu. E ze eɖe jo na hwlɛkpɔn. Bɔ nu e ma gan jɔ, e jɔ do e go. Genèse 25, verset 33. Jakɔbu sɔ ɖɔmɔ, yi onu ɖe do xwle hlan mi to egbe. Ɖagbe ɖagbe. E sɔ xwle hwlɛnhwlɛn. Bɔ e hwlɛnhwlɛn. Bo sɔ sa jiji huhlɔn tɔn hlan Jakɔbu. E ma ka ɖo na wa mɔ. E kan oya bo fan ɛ bo nu i ɖile gbɛtɔ nɔ nu gali ɖo. E ɖu i ɖi nuɖuɖu. Bɔ hwenu e biɔ xo etɔn mɛ tintan glo, oya ɖu axɔlu bo ɖu gan bo kpa acɛ to nu e tin to xomɛ nɛ lɛ kpo ji. Bɔ e ɖu ya gu, bo lɛzun axɔlu oya tɔn. 1 Jean 3, verset 15. Owe tintan Joanu tɔn, ta 3, afɔ etɔn 15. Mɛɖekpokpe he gbɛwanna mɛmɛsunnu etɔn, mɛhutɔ ɖe wɛ. Mi sɔ yɔnɛn ɖɔ ogbɛ maɖokpodo ma na nɔ xɛ mɛhutɔ gba. Dagbe dagbe. Gbɛ maɖokpodo ma sɔgan nɔ xɛ mɛhutɔ nɛ. Na okun nylankan wɛ nyi Esɔ. Na e jlo na wa etɛ? E jlo na wa hu Jakɔbu to godo hwɛxo lɔ lɛ tɔn, to wefɔ godo tɔn lɛ mɛ. Bɔ onɔ etɔn Rebeka se, bo ɖɔ na Jakɔbu ɖɔ mɔ ni hɔn sɔn ayigba lɔ ji. Proverbes 18. Mɛmɛsunnu he ye wa ylan do sinyɛn awu vivɛ hu oto dokɔnɔ ɖe. Avun yetɔn sɔ taiɖi okpatin dokɔ tɔn. Mɛhe nyi mɛ ylankan bɔ e cite, bo kpan yi do go. E jɛ ni gbɔn la nɛ. Na Jakɔbu na hu wɛ e sɔ te to din. Hwenɛnu ewɔsu yi alɔ etɔn do ze nu e nyi etɔn jo. E wa mɔ ɖɔ mɔ mɛ wɛ e jɛ emi ni hu. Genèse 28, verset 1 et verset 10. Izaki sɔ ylɔ Jakɔbu bo dona ɛ, bo na ɛ acɛ, bo ɖɔ hlan ɛn ɖɔ mɔ, yɛ ma na yi asi to vinyɔnnu Kenani tɔn lɛ mɛ gba. Jakɔbu sɔ tɔn sɔn Bɛlisheba bo yi Xalani dali. Mɛ hwlɔ ni e hɔn sɔn nukɔn etɔn bo wlɛ alo hwenu e yi dona otɔ etɔn vɔ. Romains 9, verset 12. Owe Lomunu lɛ tɔn, ota etɔn 9, afɔ etɔn 12. Ye ɖɔ hlan ɛn ɖɔ mɔ, mɛxo na sɛn yɔkpɔ. Dagbe dagbe. Ɖile ye wlan ɛn ɖo, Jakɔbu wɛ nyɛ yiwanna, shigba Esɔ wɛ nyɛ gbɛwanna. Nɛ e mɔ manyuwɛn tɔn sɔn adɔmɛ, verset 10. Ma sɔ nyi ehe kɛɖɛ, shigba hwenuena Lebeka mɔ xo gbɔn omɛ ɖe dali, gbɔn Izaki otɔ mítɔn dali. Na ovi he ye ma tlɛ ko ji lɛ, he ma ko wa dagbe kavi oylan, na lɛndo Jiwheyɛwhe tɔn ɖi mɛɖiɖe tɔn ni ɖo nɔte. E ma nyi azɔn tɔn gba, adavo mɛhe ylɔ mɛ tɔn. Ye ɖɔ hlan ɛn ɖɔ mɔ, mɛxo na sɛn yɔkpɔ. Dagbe dagbe. Ɖile ye wlan ɛn ɖo, Jakɔbu wɛ nyɛ yiwanna, shigba Esɔ wɛ nyɛ gbɛwanna. Ouais. Hébreux 12, 16, 17. Na galilɔtɔ kavi omɛ gbigblɛtɔ ɖi Esɔ ɖe tin blo, ewɔ he sa jiji huhlɔn etɔn lɔsu na nuɖuɖu nudo ɖokpo. Na mi yɔnɛn ɖɔ to godo mɛ, hwenuena ewɔ jlo nado ɖugu dona lɔ tɔn, ye gbɛ ɛ ɖayi. Ye gbɛ dlan. Dagbe dagbe, ye yi do gbabɔlu wɛ be? E na ɖugu dona lɔ tɔn. E ma sɔ sa wɛ? E ma gan mɔ ba nɛ. Gbɛtɔ mɔnkɔtɔn tin to mí mɛ blo. Bɔ to ojlɛ xwlekpɔn tɔn mɛ, to mamɔnu mamɔɖu mɛ, e nu wa, e wa nu fu ɖɔ. Bɔ nu e ma jɛ e ni ɖɔ, e wa nu lɔ ɖɔ. E ma yin ne bo vivi. Osée 12, verset 4. Osée atɔn, ota etɔn 12, afɔ etɔn 4. Mɔ wɛ ewɔ tindo huhlɔn to angɛli lɔ ji, bo sɔ glo nu. Ewɔ viavi, bo sɔ basi ovɛvivɛ hlan ɖe. Onɛ gigo lɔ wɛ ji angɛli Jiwheyɛwhe tɔn ɖe wa xo avun xɛ. Bɔ angɛli lɔ ma ze flɛn. Ni angɛli lɔ ze Jakɔbu flɛn wɛ, e vɔ. Oya, avi, lɛnkpɔn, xwlekpɔn na ɖu to e ji to ayigba ji. Ni jlɛ xwlekpɔn tɔn wa kabi jlɛ ɖekpokpe wa, e na yɔ to nukɔn na jlɛ mɔnkɔtɔn, shugbɔn ewɔ wɛ ze angɛli lɔ flɛn. E do hia ɖɔ mɔ, e na ɖu to xwlekpɔn lɛ kpo ji, nukunbia, avi, lɛnkpɔn, oya, mamɔɖu, mamɔnu. E na ɖo na ɖu to enɛ lɛ kpo ji, bo na to aga na kpo lɛ kpo, ne xo avun xɛ angɛli lɔ, bo ɖu to e ji wutu. Bɔ zɔn ylɔ ɛ ɖɔ Jakɔbu, shugbɔn hwenu e je, angɛli lɔ si ani nɛ e hɛn nu gble to e go. Bɔ zɔn e ma nɔ zɔn ɖi gbɛtɔ, e nɔ zɔn do gle ɖokpo ji. Na e xo avun xɛ huhlɔn, bo ɖu to huhlɔn ji. Mɔ wɛ e jɛ mí ni nyi to ayigba ji nɛ. Jɔ un dona toɖomɛtɔ mítɔn lɛ kpo. Jijɔ ni tin na hwɛndo lɛ kpo.